بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн Рамазан айны экинчи гюню. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, бизин шу сыйлы айгъа етишдирген. Аллагьу Таала 12 айны ичинде бир ай бергендир, Рамазан ай деген, оьзюню гьюрметинден муъминлени гюнагьларындан гечеген. Шу айлагъа, шу гюнлеге, шу гечелеге Аллагьу Таала бизин етишдирди, къардашларым. Гетген йыл бизин арабызда, сизин арагъызда яшап турагъан адамланы арасында умут этип, гелеген йыл Рамазан айгъа етишермен деп айтып гелип, шу йыл Рамазан айгъа етишмей гечинип къалгъанлар да болду. О себепли, къардашларым, шу Рамазан айны ичинде биз ибадат этмеге Аллагьу Таала онгай бергенге гёре, къардашларым, шюкюр этмеге тарыкъбыз. Рамазан ай тогъузунчу айыдыр. Бу дагъы бизин ислам календарыбызны 12 айны ичинде Аллагьу Таала бир айны савгъат этип бергендир. Шу бир айны ичинде бизин къаркъараларыбызны закатын чыгъармагъа тарыкъбыздыр. Къаркъараларыбызны закаты недир десегиз, къардашларым, ораза тутув. Аллагь оразаны борч этген. Мусулман адамгъа, гьакъыл балигъ болгъан адамгъа, 15 йыл битген адамгъа, гьакъылгъа да токъташгъан, Аллагьны да таныйгъан, билеген адамгъа, Аллагьгъа да инанагъан адамгъа борч этгендир. Ондан къайры да, къардашларым, ораза тутуп къоймакъдан къайры да, инсан шу Рамазан айны ичинде гъыйбатдан, гишини артындан сёйлемекден, гьарамгъа къарамакъдан, гьарам затны тил этмек болуп, сёз болуп, негьакъ, бош сёзню сёйлемекден де сакъ турмагъа тарыкъдыр. Шугъар да кирит салма тарыкъдыр авзуна. Аллагьу Таала шу айны бизге рагьмат учун йибергенини себеплеринден бириси, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бири: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح باب منها, деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда шайтанлар бугъавланадыр, бегиледир, деп айта. Жинлер де, башгъа тюгюл, шайтанлар да, жинлер де инсанны пуршавгъа, терс ёлгъа теберме сюеген, васваслыкъ гелтиреген юрегине шу шайтанланы Аллагьу Таала бугъавлайдыр, деп айта. Жагьаннамны къапулары бегиледир, дей. Гёресиз, жагьаннамны къапулары бегиледир. ولم يفتح باب منها باب, гьеч къапу жагьаннамдан ачылмайдыр, деп айта. وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب, женнетни къапулары ачыладыр, гьеч къапусу да женнетни бегилмейдир бу Рамазан айны ичинде, деп айта. وينادي مناد كل ليلة. Гьар гече, гьар Аллагь берген Рамазан айны гечесинде Аллагьу Таала буйрукъ этип, бир малайик къычырады, деп айта: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Эй, яхшылыкъгъа къаст эте турагъан адам, бери бакъ, бурул, муна гелди сагъа Рамазан ай, къолла, пайдалан Рамазан ай булан, деп къычырадыр, деп айта. ويا باغي الشر أقصر. Гьей, бир яманлыкъ этмеге деп турагъан адам, сен де токъта, битдир. Къой шу гюнагь ишлерингни, асиликлерингден тай, тавбалар эт, деп айтып къычырадыр, деп айта. Гьар гечени ичинде, шу Рамазан айны ичинде, савлай гечени ичинде Аллагьу Таала жагьаннамны отундан муъминлени, муъминат къызардашланы азат этедир, жагьаннамдан арек этедир, деп айта. О себепли, къардашларым, кёп, кёп уллу саваплар къаравулланагъан айдыр Рамазан ай бизге, муъминлеге. О себепли шюкюр болсун Аллагьгъа, гьар даим макътав этип турмагъа тарыкъбыз шу Рамазан айгъа етишгенге гёре. Неге? Неге тюгюл эсе, гёресиз, арабыздагъы Мугьаммат Карим, гюнагьларындан Аллагь гечсин, Аллагь. Атасы Мугьаммат Сайит агъав да яхшы адам эди, бар халкъны разилигин алгъан, шопирлени арасында лап да макъталынгъан адам эди, Етти Къазан авулдагъы Мугьаммат Сайит агъав. Шону йимик уланы да иржайып тюгюл эсе адамгъа сёйлемей эди. Болсун да, муна Рамазан айны биринчи гюнюнде хатаргъа тюшюп, авариягъа тюшюп, гечинип гетди. Шо адамгъа жагьаннамны къапулары бегилген деп айтып тура шо гьадисде. Шону йимик тангала, бирисигюн шо ерде ятгъан Мугьаммат Каримни орнуна биз де болажакъбыз, къардашлар. Мугьаммат Каримге гетди бу ай, амма бизге бар. Неге гете тура шо Мугьаммат Карим? Къарагъыз гьали, шо Мугьаммат Карим гьали болгъунча этген яхшылыкъларын ала бара тура. Уллу насиби, Рамазан айны ичинде гиши гечинип къалса, Аллагьу Таала рагьмат этеген, гюнагьларындан гечеген. Амма шу Рамазан айны ичинде пайдаланып бажармай къалсакъ, къардашларым, бизин авзубузда гюндюзлерде де папиросну, къасмакъны ийиси геле буса, бизден Рамазан айны ичинде гечилмежек, къардашлар. О саялы къурсакъланы ач этип бажармагъа тарыкъ Рамазан айны ичинде. Аякъланы эртен намазгъа юрютюп бажармагъа тарыкъ Рамазан айны ичинде. Гечелер таравигьлагъа белсенип бажармагъа тарыкъ Рамазан айны ичинде. Тутуп гюндюзюнде оразада, гьали болду магъа деп айтып берип, сыйпап къурсакъларыбызны да, таравигьлагъа къычыргъан заманда, авулдагъы будунлар намазгъа чакъырып, «Аллагьу акбар» деген заманда, къардашларым, оьнге гечелер йимик алып телефонну да, инстаграмда янтайып турмайыкъ биз, яда телевизоргъа къарап турмайыкъ. Неге? Муна гетип къала Рамазан айны гюнлери, айлары, сагьатлары да гелди. Къолубуздан зувгьан таймасын. Аллагьгъа ибадат этегенибиз. Биз чи кёп уллу гюнагьлар этген адамларбыз, Аллагьны алдында зайып къулларыбыз. 50 йыл яшагъан адам, 60 йыл яшагъан адам гьар гюн бир гюнагь этип къойса да, ямангъа къарамагъанбызмы, гьарамгъа тынгламагъанбызмы, гьарамны сёйлемегенбизми, гюнагьны этмегенбизми, гюнагьгъа бармагъанбызмы, гюнагьгъа аякъ басмагъанбызмы? Тавба этмеге зат ёкъму бизге шу айланы ичинде, къардашларым? О саялы шу Рамазан айны ичинде инсан белсенмеге тарыкъ. Межитге гелген заманда лакъырны къоюп, сёзню къоюп, алып къолуна зувгьанны да, «Ла илагьа иллаллагьны» айтып, «Астагъфируллагьны» айтып, салават салып, бош ёмакъны тайдырып, тез гелип межитге Аллагьгъа къуллукъ этмеге къаст этмеге тарыкъ. Мунда къарайман, къардашларым, правительствону указы бар, Дагъыстанны ичинде Рамазан айны ичинде алкоголь, спиртной сатмагъа ярамай закон булан деп айтып, шулай чыкъгъан. Бу да яхшы, озокъда, законну шулай биз динге багъып, бусурманлагъа багъып абат алагъаны. Закон чу бар, Аллагьны закону, къардашлар. Аллагьны закону булан алкоголну да, гьаракъыны да, коньякны да, оьнге затны да, эсиртеген затланы бир заманда да сатма ярамай. Рамазан ай тюгюл заманда да ярамай. Шу Рамазан ай гелди буса, къардашларым, дагъы окъ да ярамайдыр. Гюндюзюнде не то что гьаракъыны, оьнге затны гюндюзюнде, гечесинде сатма ярамайдыр. Гюндюзюнде мен-мен деп турагъан адамгъа ашны, сувну, кафелени ачып ишлетмеге де ярамайдыр. Тазиялар къуруп, аш-сув бермеге де ярамайдыр гюндюзюнде. Олай болгъан заманда. Неге тюгюл эсе, Рамазан ай, ол Рамазан ай. Оьнге айгъа йимик къарамайыкъ, къардашларым, бу Рамазан айгъа биз. Алты саны да сав, гьакъылы да бар, 15 йыл да битген адам сени тазиятынга эретургъан буса, гюндюзюнде шогъар аш беремен сен, садагъа, зувап къазанаман дей бусанг, ёкъ, сен гьарам зат этесен, гюнагь зат этесен, оьлюнге де асилик болагъан, сагъа да гьарам болгъан зат этесен. Шу затдан сакъ турмагъа тарыкъ. Бир къонакъ гелип къалгъан эди магъа, деп бола. Я, о да ораза тутгъанмысан деп сорагъан эдим. Тутмагъан эди ораза, мен ораза эдим, огъар аш-сув салдым, чай тёкдюм огъар, дей. Е, етти къат ерге гирип гетмейми о къонакъ сагъа гелип аш ийген о гюнюнде? Бир узрусу да ёкъ. Аллагь борч этген оразаны тутмагъан буса о. Мен англайман, уллу къатун, уллу гиши, къарт адам, шариат булан борч этмеген, яда бир айлы къатун болуп, яшгъа токътагъан, ораза тутуп болмайгъан, яда уллу давлениясы болуп, яда савлугъу ёкъ, инвалид, бир сакъат адам бола, шолай адам буса, ону иши башгъа. Шолай адамны гьатта аш ийген заманда, шо Рамазан айны ичинде ораза тутгъанлагъа гьюрмет этип, оьзюню авзундан аш ийис, согъан ийис, самурсакъ ийис, ашагъанны ийиси, шорпаны ийиси гелмес йимик, шо да сакъланып бажармагъа тарыкъдыр. Эдеп этип ораза тутгъанлагъа, шолай оразаны ачмагъа ихтияр берген къарт гиши буса да, гьатта адам гёрмейген ерде, яш гёрмейген ерде ашамакъ суннатдыр шолай адамгъа да, зувапдыр. Неге тюгюл эсе, бир адам болгъан, оьзюню авлетине Рамазан айда жугьут адам: «Неге сен бусурманланы арасында базарда ашап къойдунг? Бу чу бусурманланы Рамазан айы, бары да бусурманлар ораза тутгъан. Уялмаймы эдинг сен?» — деп айтып, ери урушгъан деп айта шо жугьут адам оьзюню авлетине. Тангаласына гечинген заманда шону бир яхшы, сыйлы адам тюшюнде гёрдю деп айта. Лап сыйлы, женнетдеги даражаларда. Рамазан айгъа лап уллу абур этгенлер арасында. Я сен бир уллу жугьут тюгюлмю эдинг дагъы? Нечик болуп къалды, шуну себебин айтсанг сен, бусурманланы талакъ тахчасында олтургъансан. Не себеп болду деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Тааланы янындан бир тавуш гелди магъа, малайикге буйрукъ эте туруп, мен жан базаргъа оьлме турагъан заманында: «Сиз шо жугьутну жугьут тилинде оьлме къоймагъыз. Мен йиберген сыйлы, мубарак болгъан Рамазан айгъа гьюрмет этгенине гёре, шо жугьутну оьлегенде сиз ислам динге айландырып, иман шагьадат булан шону жанын алыгъыз», — деп айтып берип, шолай Аллагьу Таала мени сыйлады, ахырда юрегиме иман салып, бусурман болуп оьлюп гетдим. Шу гёреген даража Рамазан айгъа, авлетиме урушгъангъа Аллагь берген даражадыр деп айтып айтды. Шолай болгъан заманда, къардашларым, бизин яшларыбыз школадан чыгъып гелеген заманда, мадрасадан чыгъып гелеген заманда, ону-муну алайым, ашайым дей буса да, шоланы тарбияламагъа тарыкъбыз биз. Школадан гелеген заманда гиччи яш болуп деп айтып, ашайгъан затынгны къой, неге сен тюгюл бусанг, ораза тутгъанлар бар. Бу ай Рамазан ай деп айтып, гиччиден берли белсендирип яшланы ораза тутуп уьйретмеге тарыкъбыз. 7 йыл битген яшгъа ата-анасы намаз булан буйрукъ этмесе, ораза булан буйрукъ этмесе, башгъа затлар булан, шариатда гёрсетген затлар булан буйрукъ этмесе, яш ораза тутмаса да гюнагь болмас, 7 йыл битген заманда намаз къылмаса да гюнагь болмас. Амма шогъар тут деп айтып буйрукъ этмеген ата-анагъа, намаз къыл деп айтып буйрукъ этмеген ата-анагъа гюнагь боладыр, къардашлар. О саялы къышны бир заманы гёресиз, къысгъа гюн, салкъын гюн, яшланы къызгъанып, азгъына ач болажакъ, сувсап болажакъ деп, 10 йыл, 11 йыл болагъан, 12 йыл болагъан яшланы, 15 йыл битмегенче деп айтып берип, оразадан биз магьрюм этмейик. Тут, балам, деп айтып берип буйрукъ этип, эртен шагьардан оьзюбюз де туруп, яшны да тургъузуп, ибадатгъа, оразагъа, намазгъа, эртен намазгъа уьйретейик яшланы, къардашлар. Шолай белсенмеге тарыкъ ай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолларын чюйюрюп, Рамазан ай гелген заманда белбавун да къатты байлап, бир ерге, бир къазаватгъа барагъан адам йимик онгарыла эди деп айта. О саялы оьнге айланып, ону биринчи гюнюнде оразасын да тутуп, артындагъы гюн сигарет булан айланып къалмагъа бизге ярармы орамларда? Яда айланагъанлар бар буса, уланларыбызны арасында, къызларыбызны арасында гьайын этмейли, шолагъа иннемейли къоюп къойма ярармы, шоланы урушмайын? Ярамас, къардашлар. Рамазан айны уллу савгъат этип берип къойгъан Аллагьу Таала бизге. Уллу савгъат этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бирин эсгерейим. Къарагъыз гьали, къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьу Таала оьзюню бир къулуна яхшылыкъ этмеге сюйген заманда, къарагъыз гьали, магьшардагъы мени къулларым, паланны уланы палангъа, паланны къызы палангъа китабын бере тураман деп къычырып, бары да халкъ да эшитеген кюйде, бары да халкъны тергевюне бакъдырып деп айта Аллагьу Таала, яратгъан Есибиз. Ичинден охуп къой китабынгны деп айтып буйрукъ этер. Ичинден оху деп айтып буйрукъ этер деп айта оьзюню къулуна. Гьатта шо магьшарны авлагъында оьзюгюз гёз алгъа тутуп къарагъыз, къардашларым, нечесе миллиардлар булан бу сагьат яшап турагъан 8 миллиард адам бар. Бу сагьатгъы шу поколение оьлюп къалса да, 8 миллиард адам туражакъ магьшарны авлагъында. Гетип турагъан, гетип турагъан, гьар гюн оьлюп турагъан халкъны санагъан заманда, алдынгъы умматланы тухумларын да санагъан заманда, дюньяны аввалындан ахырына ерли нечесе инсан, жин бар буса, эретуражакъ тангала къыямат гюн. Нечесе миллиард халкъны арасында бизин китабыбызны Аллагьу Таала туттуражакъ экен бизге. Шо заман бар халкъны тергевюне бакъдырып, Аллагьу Таала паланны китабын бере тураман деп айтып берип, ичинден охуп къой китабынгны деп айтып буйрукъ этежек деп айта. Гьатта гьеч киши, гьеч киши шуну этген яман амалларын эшитмесин. Алып китабын, оьзю этген амалланы, ону ичинде яхшы да бар, ону ичинде яман да бар. Яхшыгъа озокъда сююнежек инсан, ямангъа къайгъыражакъ. Неге тюгюл эсе, Аллагь унутгъан зат ёкъ. Биз оьзюбюз этген гюнагьланы да унутабыз, тангаласына биз. Тек Аллагь янында унутулагъан гьеч зат ёкъ, къардашлар. Гёрген заманда озокъда къайгъырмай боламы оьзюню этген гюнагьларын? Ичинден охутуп къояжакъ шо этген гюнагьларын. فلم يسمعه أحد. Гьеч шо магьшарны авлагъындагъы бир инсан шуну этген яманлыкъларын, гюнагьларын эшитмеген кюйде. О заманда малайиклер ажайып болуп, рагьматны малайиклери, магьшарны авлагъында эретургъан чакъы бары да малайиклер ажайып болуп сорар деп айта: «Есибиз Аллагь, бу сени къулунг булай яхшылыкълагъа, уллулукълагъа, бир инсан да шуну ичиндеги, шу магьшарны авлагъындагъы бир адам да муну этген гюнагьларын эшитмес йимик, рагьмат этип, яшырып къоймагъа не себепден етишди бу даражалагъа?» — деп айтып айтар. «Сен чи асси къулларынга азап беремен деп ваъданг бар эди, Аллагьым, жагьаннемде оту булан», — деп айтып, шу заманда Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: «Гьей мени малайиклерим, бу гиши дюньяда тургъан заманда мен муну ачлыкъны оту булан яллатгъан эдим ичин. Рамазан айда оразалар тутдуруп деп айтып айтажакъ. Аллагьу Тааланы жавабына къарагъыз. Рамазан айда исси гюн де бола, Рамазан айда къыш да геле, Рамазан ай яйны яллавунда да геле. Сиз билесиз, женеки башларда да ишлеген бизин адамлар, авзу къуруп къалмасын, ябушуп къалмасын деп ташны айландыра туруп, шо заманда да ачмай болгъан оразаны. Гьалиги заманда уьйде де олтуруп бизге ораза тутма не болсун, къардашлар? Шолай ораза тутмакъны къыйынлыгъындан, женеки баш, яллав, орав орагъан заманда, шо авзун япса, эллери, тили бир-бирине ябушуп къалагъанда, сувсапгъа, ачгъа, шо заманда ташны айландырып тура болгъан тилинде, ябушуп къалмасын, бир азгъына сама сёлегей чыкъсын деп айтып, ябушуп къалмасын. Шо гьалда да оразаны ачмагъан бизин уллуларыбыз, аталарыбыз, аналарыбыз. Шолай от булан, сувсаплыкъны, ачлыкъны оту булан дюньяда мен ону ичин яллатгъан эдим. Бугюн де мен ону азапгъа тутаманмы деп айтып айтар Аллагьу Таала. Мен о къулумдан гечдим, Рамазан айда ораза тутгъан, багъышладым, бары да этген гюнагьларындан гечдим деп айтып берип, женнет булан сююнч бережек ва шону этген хаталарын, бары да гюнагьларын, асси ишлерин яшырып, тангала къыямат гюн ичинден охумагъа деп рагьмат этежек деп айтды, къардашлар. Шулай савгъат къаравуллагъан бу къуллардан шу Рамазан айны ичинде оьзюню напсын да енгип ораза тутгъанлагъа, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Аллагьу Таала, къардашларым, бизин хантав этмесин шу Рамазан айдан. Гелигиз, чакъырып оьте тураман. Алдагъы жума гюн де айтдым. 12 ер бар, Жюнгютейде 12 межит бар, оьзюнде таравигь намазлар къылынагъан. Къардашларым, шу таравигьлагъа да белсенейик, эртен намазлагъа да белсенейик. Неге тюгюл эсе, «تسحروا فإن في السحور بركة» деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сиз эртен сугьур этмеге, шагьардан ашамагъа, эртен намаз болгъунчагъа ашамагъа туругъуз деп айтгъан. Шо эртен намаздан, эртен намаз болгъунчагъа шагьардан ашамакъда, туруп ашамакъда яда сув ичмакъда берекет бардыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы эртенокъ ашап болмайман деп айтагъан адамлар бола. Ашап болмаймысан? Уьч хурма ашап болмайгъан адам ёкъдур. Бир хурманы авзуна салып болмайгъан адам ёкъдур. Сув ичип, бир стакан булан сув ичип болмайгъан адам ёкъдур. О саялы шо шагьардан тургъан заманда, къардашларым, оьнгю заманда йимик, эртен намазларын къачан эсе де къылмайыкъ. Тез туруп шагьардан, намазгъа жувунуп, бугюн намаз чакъырагъан замангъа, аз замангъа шунда межитге гелсегиз, намаз чакъыргъандокъ суннатын да къылып, эки ракаат, артыкъ булан жамаат намаз да къылып, уьйге барып, сюйген чакъы юхлап бола, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Шу жузнамалардан да хантав болмагъыз. Мен салагъан жузнама, мени статусума, къардашларым, шодур, Жюнгютейде яшап турагъан адамлагъа салынагъан статус. Ал тюнегюн магъа сёйлей Ханты-Мансийскийден. Мен Жюнгютейде йимик, шо кюйде жузнамагъа гёре юрюп къала эдим. Шо яраймы деп айтып берип. Озокъда, ярама, ярап боламы? Ал, мисал учун, Сочиде 8-де бола маркача намаз. Бизде 6-гъа ярымда бола. Биз 6-гъа ярымда ачабыз, Сочидеги адам 6-гъа ярымда ораза ачса тюз болармы дагъы? Болмай. Онда чы маркача намаз 8-де бола. Мисал учун айтаман дагъы, 8-де боламы, 7-де боламы, бола. Ону йимик Сибирдегилер, гирдинг интернетге, «Время намазов Ханты-Мансийск» деп язсанг, сразу чыгъара сагъа 5-де намазны. «Время намазов Москва» десенг, сразу чыгъара. Не ерде буса, Германия, Франция болуп, Австрия болуп, не ерде яшайгъан бусурман, шогъар гёре, жузнамагъа гёре оразаны тутмагъа тарыкъ, жузнамагъа гёре оразаны ачмагъа тарыкъ, къардашлар. Савлиде баргъа гёре, шуну булан къояман, къардашларым. Шонда мююшде гёре бусагъыз, шонда Доргелиден гелген, закатгъа деп гелген халилер бар. Закатгъа деп гелген халилер бар. Шо халилени сагьлар тиеген адамлагъа, шолай адамлагъа уьлешмеге деп берген, къардашларым. Чарасыз адамлагъа. Юртну ичинде сиз билеген, олар мени хоншумда, шолай осал турагъан адамлар бар. Общий башгъалар булан тенглешдирген заманда шолай, шолагъа да къол узатса да, жамаат къараса да ярай деген адамланы, муна гелип шунда будун Абуллагъа, Алимирзагъа яздырарсыз, къардашларым, шолай адамлагъа деп берсин деп гелген шунда халилер. Уллулар да бар, гиччилер де бар. Тюрлю-тюрлю халилер. Аллагь къабул этсин. Гьали башлап жаназа къылабыз, иншааллагь.